Jadi ya, eme manga teong wa'i agu lebe, agu manga langkar one mbaru hitu ciri khas ata Manggarai. Berarti hia hitu ata Manggarai. Dako cekoen hang hitu, na'a one likang, one api. Manga roh nitu kole, ya, roh jembatan. Karena sering ite manusia zaman danong hitu. Jadi ya, sare de api pisu. Mai nggaut koe one kilo hitu. Toe ti hang kolang cama de hitu. Sekarang bengela po, rabu ko ga. Ya, tombo na. Hitu tara fungsin kan, na'a one api. Hitu. Sangkat kota. Kuruta caka tau sangge da gesar agu tilir. Hitu one api ho'o. Dua pisu api. Poli hitu ga ya hot pecak ga. Aram manga hae lako, ata porong. Mana acara ya, cama hitu. Sehingga rangkot anggota. Hot toe ma babang. Toe ma babang. Hot na'a eta ho'o ga. Ne hot na'a te teong eta ho'o ga ya. Hot lebe agu wa'i hio bo ga. Aya. Intin bo ga menan kole lako. Ata ngo pika lipa, ngo pika bara. Jadi poli dia ti hang kolang. Luar biasa ya. Saya rasa itu jawaban, jawaban. Iya. Ise ata pang ble hitu, ise ata pang ble. Mai tae dise hio pi. Cama tau. Cama tau. Hio bukti. Saya itu cek ya kau nih. Ai ngo pika lipa. Ngo ba barang. Kopi. Poli. Jadi hitu. Oh, hitu ko. Yo, hitu kole ya, ca salang kole bo rei dami kae ga. Ai neteng-neteng mbaru dite Manggarai ho'o ga manga ya teong langkar hio berarti. One langkar ho'o ga manga ya lebe agu wa'i. Manga rei dase kae one ya tana cebana hitu ata ngo kawe bombo one ya neteng golo, one ya ho'o wa laun di Pantai Sembilan. Hot de rei hitu. Apa keta alasan tara ya lebe agu wa'in kanang ata teong one langkar hitu. Agu eme lebe wa'i hitu, lebe apa? Lebe wanang ko lebe leo. Wa'i wanang ko wa'i. Mungkin te'i penjelasan hitu ata perlu bae kole se. Iya. Tambah tebal ko ya bae gua apa dise. Mo poli se hio. Yo, terima kasih. Jadi ya, tentang teong lebe agu wa'i one langkar. Iyo. Jadi ya, eme lorong imbi data tu'a. Iyo. Do sangged taung ise empo ata toe hadir one acara hitu. One acara pande manuk hitu. Manga ata ngo pika lipa. Ise empo ata pang ble. Oh, hitu dasarn. Menarik. Manga ata ya ngo proyek. Sehingga du kole dise ga mai tae data hot ngai bilang hitu, pisa pande manuk ti hang kolang umpama. Mai tae dise ga ya walen a lise hot kole lako. Toe ma imbi lami. Tapi saya pande hitu ge. Cama ise, bo bere cama ise. Mai tae ga, cama. Manga de saksi, umpama anak koe na. Mai tae ga. De lo'at hitu. Bukti. Jadi hitu bukti na. Oke. Tu'ung e nenggitu. Kut, iya, sehingga yakin lata ya, toe manga rangkat, sangged dise empo. Ai ngalis lata ya, hio's tu'us, ke polin pisa ge ini, ga manga paing kole. Hio bukti. Hitu dale kita ne pisa ge, hitu ata so'o toe manga rangkat. Empo situ, empo situ. Bura agu ceki. Bura agu ceki situ, Pak. Hitu ya, Pan. Jadi ya, hitu tentang tombo. Eme ta kae, maksud rei dise. Co'o tara wa'i agu leben kanang. Hitu keta bo rei ho'o ge. Ai lengkap ne te. Berarti ai hitu kali dasar, cumang wan ga apa ho'o ge. Wedi de manuk ko wa'i hitu. Sehingga ya ho'o pa ite tadi kan leben ga. Hitu keta bae, ai weki cebanan ga, bo toe ma ya wa'i agu lebe ge. Jadi ho'o. Salang ko karena wa'i ho'o keta kut lako ngo nia kat, Pak. Lebe kut lelap, salang hitu. Kemudian eme ata bae dite ga apa? Wanang ko leo. Selamanya one wanang situ. Leben kole? Leben kole, oh, hitu, mia. Wanang. Cengkali. Jadi ya, eme manga teong wa'i agu lebe, agu manga langkar one mbaru hitu ciri khas ata Manggarai. Berarti hia hitu ata Manggarai. Nani nggo do ho'o ga ya pake piring kat tu ga, ti hang kolang ga. Sehingga lebe agu wa'i ga toe ma fungsi. Iya. Oh, hitu pa. Iyo. Kemudian ca kole ya, mungkin ngance te'i penjelasan hitu. Ini dua pengasan, dua apa hilang hio. Emi, ata emi bonet kanang, emi ungkum agu ati kanang, agu hang agu cepu juga. Co'o hitu, co'o mungkin manga tombon kole hitu. Jadi ya, eme manuk, telu macam. Jadi ya, tuka toto, ati agu ici ungkum cukup. Tuka toto, apa tuka toto? Tukan. Iyo, tuka keta. Oh, hio ata sua, hio ata liwang. Ah, hitu, hitu ati, tuka toto. Oh, hitu te emi de. Agu atin agu icina, ici ungkum ko ici pa'a. Campur agu hang. Hang, iyo. Pisan hang, cara aku. Itu te, cekoen kali, don lelon lise empo. Oh, cekoen kerta lite, tapi lelon ise. Don. Terbalik. Terbalik, Pak. Memang itu tradisi itu main. Cekoen lite te'en ke, tapi lelon ise, lelon. Telu situ ta mir bo, ati, ungkum agu tuka toto. Itu ya, ici apa? Ici brambang. Oh, telu situ itu aja. Eme laga, ati agu ici tengu ho. Oh, eme la. Eme la. Iya. Eme kaba? Eme kaba ga atin kali. Oh, atin kali. Oh, gitu. Oh, ambe atin kali. Oh, gitu. Kemudian apa te? Helang. Manga helang kena. Ini poli ya karena na ane apa tu? Dulu tange hang tu. Piring hang. Baru manga hiot nggo ga, wecak kole ya. Sekoen. Wecak nih ya? Wecak ke. Na bolo mai. Na bolo mai hiot nggo pa lata ya. Na bolo ke, bolo para. Itu ya. Lata. Maksudnya na musi apa? Lata, hidup penjelasan. Lata tudak ke. Calong hae lako. Oh. Ko ata porong. Jadi pujut sekoen, oke. Itu latang tata hae lako di seng pujut de. Lata porong. Lata porong. Itu di itu. Kode. Ada wecak ko. Kemudian ga hot nasi li api. Emang ko lupa. Ya, kucuk itu. Nasi likang lesai. Intin hitu te ga, karena likang lesai ho, manga rohna. Manga te lami agu riang. Manga te riang agu lamin gia. Jadi umpama bantang ko pas watau, umpama ya, one cakang kilo te. Di bom tiga ngata tu ada ti tu. Teing hang kolang ngata tu apa? Sekarang dengela apa ko? Rabu ko, rabu ko ne kete api. Ngone leluhur ho, ma, bo kali dengela bantang. Bantang ke teing hang kolang ka. Ada leke meng gitu. Hia ta jembatan, lako pia. Sehingga wajib pia ga. Ini cemula ker ga. Dakot sekoen kang gitu, na'a na one likang, ne api. Manga roh itu kole, ya roh jembatan. Karena sering itu manusia zaman danong itu. Jadi ya sare de api pisu. Mai nggaut koya one kilo tu. Mau tiang kolang semua de itu. Sekarang dengela po rabu ko ga. Ya ta tombona. Itu tara fungsin kan, na one api. Gitu. Sangkat kota. Kuruta caka tau sangged da gesar agu tilir. Itu one api ho. Dua pisu api. Poli hitu ga ya hot wecak ga. Ara manga hae lako, ata porong. Mana-mana acara ya, sama itu. Sehingga rangkot angkot itu. Hot tema babang. Tema babang. Hot na eta ho ga. Hot nai teong eta ho ga ya. Hot lebe agu wa'i hio bo ga. Aya. Intin bo ga menan kole laku. Ata ngo pika lipa, ngo pika bara. De, poli dia teing hang kolang. Luar biasa. Saya rasa itu jawaban. Jawaban. Ise ta pa'ang ble itu. Ise ta pa'ang ble. Mai ta dise hio, oke. Cama tau. Cama tau. Hio bukti. Saya itu ece ya hau ni. Ayo ngo pika lipa. Ngo ba barang. Oke. Boleh. Jadi gitu. Gitu ko. Itu buah. Itu buah penjelasan tentang langkar, tentang adat. Jadi ya, ende ema, ase kae, ne akang te wan kae one temu tana lino ho, ite ase kae ata Manggarai. Itu sebuah penjelasan, alasan bo. Ai manga tere lite ho ga, co tara wa'i agu lebe kanat ata te one langkar. Jadi itu sebuah tombona, lihaya masi lebo ga, ase kae dite, penjelasan alasan tara lebe agu lebe hiwo, te pas moko lebe wanang agu wa'i wanang gitu. Jadi ya termasuk helang-helang so. Jadi ya kita tunti ya kemuning ger musi sanggen ase kae ikut tombo lolo tombo tentang adat Manggarai dite. Jadi mungkin untuk sementara hitu koe reweng dami one lonto mane ho ite. Jadi wali di'a tiba di'a agu mose deli atan sangged da di'a dite. Jadi poro ma neka do punos tombo molo di situ kiolon. Jadi ya wawana sega wawana. Itu koe wali di'a, tabe mane.